Ama, ine, sudere si ara i umah bewene, kite lanjut mien dialogte, kuingeten ku kite bewene. Judul si kite ceraken ini tentang potensi ekonomi selain kopi. Nge dele cerite ni Pak Mustawalad ni, ketika berbicara sebenarnya dele si nguk kite kembangen i Gayo, sehingga sebenarnya lagu dor kuulang-ulang ku kite bewene, masyarakatte menjadi lebih sejahtera. Malah mane, aku mulak ku ini Pak Mustawalad ge. Begitu aku ku Takengen mane, kuengon keadaan di masyarakat. Sebenarnya aku kadang-kadang karena memang aku gere i Takengen ge. Arti perasaanku lagu si hana, enti ne ken petani urang Gayo. Malah wa terpikir, hana, ketika aku, keluarga kuengon ge. Keluarga berempus, keluarga berlede sana lagu hana. Si berempus ne pe kuengon ekonomi tetap, ike bahasangku mungkin sen 100.000 pe jarang pengi. Kemudian si nyuen ini pe jarang, hana, gere ara arah lah, si nyuen tomat sana hanya sekedar, ike berhasil pe lagu si cerak sine nasib-nasib, sehingga kupikir hana si nguk urang Gayo ni sehingga minah we ari pertanian, ke beta ge. Tapi ketika kite bercerite sebenarnya mungkin anggapanku menjadi salah. Arti kusadari oya menjadi salah, arti sana si kuceraken mungkin ku masyarakatku turah merubah, misalnya berkede, menjadi begini, itu menjadi salah, ke beta ge. Perasaanku perlu kite pikiri mien ke kite si ara i anu ni, karena potensi-potensi lain lagu berdagang itu mungkin bahagian dari pekerjaan selain dari petani. Kemudian seni masyarakat kite engon i Gayo, PNS si menjadi harapan, gurene mungkin oya kite dedik urum-urum, ke beta ge. Jadi kena oya, mungkin ilmu-ilmu si ara ni kite, lagu cerak sine keterlibatente urum-urum menjadi kune kati pertanian i Gayo menjadi unggul, betul ke, sehingga bebewente nguk murip. Boh mi, ini ceriten kami lagu warung si i Jakarta ne, mungkin lanjutan cerite ne lagu hana. Lede-lede ari Gayo ni menjadi, cube ceriten ku kami. Jadi, ara sara warung i Jakarta, gerale warung Medan Jaya, Bang. Ya. Medan Jaya. Jadi warung ini unik ya sebenarnya dan sangat terkenal. Rata-rata presiden, wakil presiden, gubernur, oya mangan one. Jadi menarike adalah bumbu a, lagu lede pentek, we ibelie ari Padang. Ya. Lede ilang, tengaha ibelie ari kite, ari Takengen. Gerale lede we a. Ulu ni gule a, mahe ari Papua. Jadi kombinasi-kombinasi ari ini, ya, sehingga menghasilkan cita rasa luar biasa ni produk ne. Ya. Jadi sebenarnya kite berharap oya, Bang. Jadi ara produk-produk unggulan si memang nge ara pasare. Lagu lede we, ya, tibe-tibe sayang di osop. Nye tibe-tibe ara tengah lede caplak, tibe-tibe muncul. Jadi sebenarnya kite nguk memberdayakan petani, sebenarnya turah urum-urum. Ya. Dan berbagi peran. Enti lagu men bal, men bal. Men bal juga lu kendiri. Oh, men bal murum ku duduk, murum-murum. Ya. Gere ara pembagian peran. Ya. Jadi lagu ini maksudku bahwa ara petani perane hana, pedagang hana, pemerintah hana. Ya. Pemerintah sebenarnya we ara hal-hal si nguk berperan. Karena kite lagu kupi, Bang. Ya. Kupi ianggap akan berubah ketika ara perubahan iklim terjadi. Ya. Jadi peran pemerintah lah sebenarnya kune cara, boh, melakukan penelitian-penelitian, kune cara akan ara inih kupi atau kupi si memang tahan iklim. Ya. Ketika ada perubahan-perubahan iklim, itu berpengaruh. Cita rasae belangi, produksi dele. Ya. Oya. Oya peran pemerintah sebenarnya untuk ken mengenal oya, mengenal bibit-bibit unggul. Ya. Mien ini adalah kadang kase juga ara promosi. Ya, promosi, ya. Promosi, pemerintah turah rajin melakukan promosi-promosi tentang oya. Ya. Lagu juga pokat, Bang. Pokat merupakan produk dunia seni. Produk dunia seni, Bang. Ya. Pokat. Bicara jema, kite engon negara Amerika Latin. Seni libre jema nyuen pokat, Bang. Ya. Ya, Amerika Latin. Karena ianggap produk-produk yang luar biasa. Ya. Pokat ni nguk kite suen sebenarnya. Ya. Seni memang, Bang, ara kesan menjadi petani a gere seksi. Ya. Sebenarnya, ya, agak salah seni. Betul. Tetapi petani hana. Ya. Jadi kite berharap bahwa petani, ya, juga menjadi petani pedagang. We juga petani, juga terlibat we mendagangkan hasil ini, ya, menjual hasil ini. Ya, jadi peran-peran ini akan menambah rege ni produknya. Ya. Jadi memang, lagu sine kuperin bahwa lagu kite behu berdedele lah. Ya. Jadi sebagai pimpinan kite berharap ara kebijakan-kebijakan ken oya, ya, bahwa gere perlu rugi lah, rugi 2 miliar ken penelitian, oya merupakan investasi. Dan istilahe gere ara istilah rugi. Gere ara, oya merupakan investasi ken Gayo ku arap. Gere mesti turah uah. Ya. Tetapi kune manfaate ku Gayo. Ya. Ya, oya, Bang. Mungkin ike kite, hana, arti ke gini lah. Satu pekerjaan yang si lakukan melalui penelitian berarti we untuk jangka panjang. Untuk jangka panjang. Tetapi ketika satu pekerjaan kite cube-cube cube-cube, beta hanya sekedar, lagu bahasa seni, bahasa pina, arti makae kegagalan akan, we nge berbaring urum kegagalan a ge. Jadi gere ara kemajuan. Kena oya perasaanku, kite-kite si ara i umah bebewene, si mumenge acara ini, perasaanku ini perlu, hana ni, perlu ara kesadaran lah, perlu ara kesadaran bahwasanya kesadaran hana ini, ike bahasa agama nguk kuperin kesadarante merupakan ibadahte ge. Betul. Arti gere sia-sia kite murip ni, hana, menjadikan generasite menjadi generasi si si seni, perasaanku generasi nge gere betih hana arahe. Arti hana ketika gere betih hana arahe? Karena hana, karena potensi-potensi si ara wa, we gere nguk iengone kune ku masa depan ni. Betul, iya. Iengone pertanian gere memungkinkan, sehingga berharap ken pegawai. Betul. Sehingga iengone pegawai pe seni gere mungkin. Iya, akhirnya ken honor. Ini ke, akhirnya generasinte mujadi sayang, karena perasaanku kite-kite si nge kul ni ge. Betul. Arti si nge kul bedente ni, kurasa nge nguk mulai mien berpikir, mungkin munosah masukan-masukan ku pemerintah si ara i daerahte kune kati mujadi lah ge, kati mujadi generasi mudente, ara si kite warisen ku dia, ku anu, karena apapun cerita, perasaanku perubahan iklim itu geh kene wan teori modern ho hanya bisa diatur dengan teknologi. Iya, betul. Arti ke sana pe perubahan musim uren pe hanya bisa diatur dengan perubahan teknologi, ike porak pe kite nguk ubah urum teknologi, padahal dunia barat ke porak-ke porake, ke sejuk-sejuk, tapi nguk ara alat iciptakanne menjadi penetralisir. Iya. Hana ting kite gere tetos kite ge. Ini mungkin, ama ine si ara i umah bewene, menjadi pikiren ku kite bewene kan, hana karena sedih. Lagu cerakenku hine, aku lak kuso kadang-kadang merasa sayang urang Gayo ge. Sayang urang Gayo ari sisi kupi pe sana karena memang kemudian ini sara mi Pak Mustawalad. Ini kengon kebiasaan ni urang Gayo, lagu si kite ne, lagu lede ne ngosok. Ya, ngosok. Kemudian si muncul gere ara. Betul. Kemudian urang kite harus ara prinsip, mungkin ini perlu kite kaji. Malas. Arti malas begini, meran we menjual ilang daripada kulit putih, kira-kira. Betul. Kemudian meran we menjual pokat wan batange daripada wan keranyang. Ini juga ya, si anu ini. Memang, Bang, sebenarnya nume hanya gitu, Bang. Ya. Dan ini memang merupakan, hana ya. Lagu hampir rata petani lagu ya. Petani. Jadi petani ni kepingin we lebih temas we. Ya. Lebih menggampangkan. Ya, lebih gampang. Menggampangkan. Kadang we berpikir juga hana si mesti giling, kadang ari empus so juale kan. Ya. Oh ya. Toke we ku empus so. Oh, kini ngutip toke a nye, ngutip kupi a. Sebenarnya ini kadang-kadang, inilah salah satu, Bang, fungsi ni pong-pong ketika KKN kuso. Ya. Kune carae pong-pong ni memberikan pemahaman ara, kune carae juga ekonomi keluarga. Kune carae menambah pendapatan keluarga. Ya. Ya, jadi salah satu ya, agu ini, kupi, enti jual ilange. Ya. Juallah labue. Sehingga ara tambahan rege ku kupi ya, sehingga menambah pendapatan. Betul. Oh, nah ya. Kadang nguk ibueten kendiri, hana titulah bueten ku jema. Jadi kadang-kadang, memang petani memang agak lagu oya, memang, Bang. Memang anu ya, memang modelnya, model lagu oya, jadi lagu. Boh mi, boh mi ama-ama ine-ine sudere si ara i umah bewene, sebenare dele si hal si nguk kite ceraken, dele si hal nguk kite pikiren dan kite kaji urum-urum. Kena oya kite geh kene Pak Mustawalad ne turah ara behu berdedele ge. Iya. Arti kerja sama, berdiskusi, musyawarah wan agama turah kite bueten, kati menatap masa depan si lebih lagak. Ingat, kite gere mampu membuat ni sanah pe seserengte kecuali ara sumbangsih pemikiran ari jema len, karena hana, karena belum tentu si kite betih a ibetih jema wa, boleh jadi si betih jema wa gere kite betih. Kena oya kuingeten ku kite bebewene, marilah kite tatap masa depante urum ilmu pengetahuan dan teknologi dan enti teduh diskusi, mudah-mudahan muripte mujadi lebih temas ari ini ku arap. Kena oya berijin Pak Mustawalad, berijin ku si nonton bebewene, kami akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.